Đe khul lei mih như̆ tơgŭm nhôn 'nu. Sư đang sơrơih wă sư tơgŭm nhôn dơ̆ng kăt chong. Lơ bơngai dêh. Đe sui. Đe yă kơpal ti yă. Đe sui na, đe yă kơpal ti. Bơih yă tŏ hơpang. Đe khul lei noh tơgŭm nhôn dơ̆ng, đe 'bă Nhĕch. Kăt đe 'bă Nhĕch đang wă, đe sư jrong tơ nhôn tơgŭm nhôn dơ̆ng. Biă đang biă. 'Nu na nhôn kăt đang wă. Na nhôn 'nu. 'Nu kăt đang nhôn 'nu, wă dui dêh. Chă wĕ sĭ 'nu. Wĕ jêl kơtih hơi. Jêl lei. Na iĕ 'nu, na nhôn na wĕ. Na iĕ ăch 'nu. Jê̆ lei. Đe bơngai, lơ lăp bơngai wă đe. Khul lei 'bă Nhĕch, sư đang wă sư tơgŭm nhôn dơ̆ng. Nhôn kăt đang wă. Na iĕ âu. Tih, 'bă trĕnh tung jê̆, tung pơkĕ hơmam lah dêh, 'bă trĕnh. Kăl gơ̆p 'nei, pran. Dơ̆ng pleo, pran dơ̆ng pleo. Drâu đe kăt 'ba Hơ Nhang lơ drâu. 'Nu 'bai nhôn âu. 'Nu 'bai nhôn âu chong, 'nu 'bai nhôn âu tơ. Kăt đe Nhĕch đang wă, đe jrong tơ nhôn. Tơ noh khul lei 'bă Nhĕch tơ noh. Khul lei 'bă Nhĕch noh. Tơ krang dêh dâu 'nu, 'nu dêh. Dijê̆ ră krang kăl. Ngen 'nu pran dêh ngen 'nu, tơkăn ră pran dêh wă 'nu. Adrin tung, bơngai rơngot pơđei bơ̆ 'nu. Rơngot pơđei tơ kiơ, tơkăn tung rôn ni, tơ nhen ni, tơ nhen ni. Tơ krang mă pran, đe quay phim tăm. Kơnh 'bôh kơdih lăm tivi, bu lăng, bu lăng. Pơngot dêh. Sa mơ̆h mă phĭ. Lei kơ pran. Sa mơ̆h lơ pran, ră sa mơ̆h lơ. Wă tơkăn kư̆m pŭ gơh na đei kơ yua hơmam noh. Tơdrong noh tung pơkĕ wă tơkăn pŭ dơ̆ng tơgŭm. Tơdrong noh. Yua tơ krang dih lơ lơ noh. Bơnê lơ. Đe nhŏng oh tơgŭm nhôn noh mă đei. Tơ đe 'bă Nhĕch. Khul sư lăp lăp na sư đang sơrơih na đĭ bơih. Na sư chong tơgŭm nhôn dơ̆ng âu. Puăn tŏ kơmăi chong đei. Đơ̆ng 'bai nhôn kơ tŏk ta, mă kiơ̆ sư bơih. Đĭ kơ tŏk dơ̆ng 'bai đe 'bă Nhĕch. Sư đang sơrơih na, đe sư jang tơgŭm nhôn dơ̆ng đei. Wă nhŏng bơ̆n lăng wă băt. Tơ đe 'bă Nhĕch noh, tơ đe mơhlin tơ.